Buiti achülürüni lidan ámuña luwuyeri furendei le, wasigiraña luagu le wígirubei, lárigi buga furendei le wadügübei. Réiti guale. Agradecido con ustedes, de igual forma saludándoles a través de la plataforma de Gafu Garífuna en Facebook. Dele seguir y suscríbase en Gafu Garífuna a través de YouTube. Continuamos con esta clase, ya que tuvimos la primera parte de estas palabras afirmativas, de estas palabras negativas. Seguimos con ma, seguimos con me. Sabemos de que si se agregan o se anteponen siendo un prefijo, van negando una palabra o bien la van afirmando. Continuaremos. Con ustedes, mi compañera Stephanie Baltasar y su servidor, Elmer Mauricio Enríquez. Búrigati ya. Está nublado. Mabúrigati ya. No está nublado. Gúñeli. Ya es de noche. Magúñedugili. Todavía no es de noche. Áhuyati huya áriebu. Llovió anoche. Máhuyuti huya áriebu. Anoche no llovió. Áhuyati huya wéyougu. En el día llovió. Máhuyuti huya wéyougu. En el día no ha llovido. Siriguati umadaü seinsu. El amigo ganó dinero. Masiruguti umadaü seinsu. El amigo no ganó dinero. Harumatu gusina. La cocina está limpia. Marumatu gusina. La cocina no está limpia. Wíyetu gusina. La cocina está sucia. Hürüti wadagimanu. El trabajo es pesado. Mahürüti wadagimanu. El trabajo no es pesado. Hürüti. Pesado. Mahürüti. No es pesado. Migifeti. Largo. Mamigifeti. No está largo. Hagei bamule? ¿Dónde está tu hermano? Abidieti nun. No lo sé. Ihi. Otra forma de decir no. Another way to say no. Furumiñeti irahü le. Es el primer niño. Mafuti irahü le. Este niño no es hiperactivo. Deregüdaguti irahü le. Ese niño es tranquilo. Deregüdaguba. Quieto. Derenati. Es hiperactivo. Derenatu. Ella es hiperactiva. Chuti lau. Él es inteligente. Machuti lau. Él no es inteligente. Hanichuguti. Él es inteligente. Manichuguti. Él no es inteligente. Hanichugutu. Ella es inteligente. Manichugutu. Ella no es inteligente. Rísitu. Ella es rica. Rísiti. Él es rico. Marísitu. Ella no es rica. Marísiti. Él no es rico. Gudemetu. Ella es pobre. Magudemetu. Ella no es pobre. Buiti ligaburi. Él es buena persona. Waribati ligaburi. Él no es buena persona. Buiti tigaburi. Ella es buena persona. Waribati tigaburi. Ella no es buena persona. Waribati. Malo. Waribatu. Mala. Maribati. Está bueno. Maribatu. Ella es buena. Gamadouti. Él es amable. Gamadoutu. Ella es amable. Mama ligía. No es él. Mama tuguya. No es ella. Mamadouti. No es amigable. Mamadoutu. No es amigable. Gereroguatu. Ella es social. Mereroguatu. Ella no es social. Gereroguati. Él es social. Mereroguati. Él no es social. Gaganbaditi. Él hace caso. Maganbaditi. Él no hace caso. Gaganbaditu. Ella hace caso. Maganbaditu. Ella no hace caso. Como podemos ver, seguimos empleando el prefijo negativo ma y el prefijo negativo me para poder seguir ejemplificando estas oraciones cortas y para que ustedes vayan aprendiendo cómo es que funciona la misma. Benéfati. Él es oficioso. Benéfatu. Ella es oficiosa. Mebénefatu. Ella no es oficiosa. Magúaliti. Él es perezoso. Magúalitu. Ella es perezosa. Düdütu tanangu irahü. El vestido de este bebé está mojado. Madüdütu tanangu irahü. El vestido de este bebé no está mojado. Magürabuhali namule. Mi hermano tiene sed. Mamagürabuhali namule. Mi hermano no tiene sed. Magürabuhali níbugaña. Mi hermano mayor tiene sed. Mamagürabuhali níbugaña. Mi hermano mayor no tiene sed. Adimuredügütu. Ella es habladora. Úati adimuredügü la. Él no es hablador. Úati adimuredügü ta. Ella no es habladora. Úati adimuredügü hamá. Ellos no son habladores. Suscríbase a la página en Facebook de Gafu y también en YouTube. Así que los esperamos. Muchísimas gracias. Mi nombre es Elmer Mauricio Enríquez, acompañado de Stephanie Baltasar. Los esperamos. Muchísimas gracias.